Ero, Tanta. Yeay! Hai, Om, ikan apa lagi ikan ero tu? Tanta hoi, ai, nggak usah pake bahasa Indonesia, aku ata mai, aku ta ikan ga. Ai. Ole, Tanta, ikan so'o pe, so'o pe. Ole, Tanta, lo da minak ikan lite. Cala kat daku bo ata kampung Ende, kali ata Manggarai. Nana, neka keta rabo. Lo da ikan ero tu ga. Kong kat ge ta, Tanta, lelo ho'o, keca dite tang ome weli ga e. Tanta, co'o tara tae ata kampung Ende aku lite? What? Ole, nana, baang keta eme toe ata Ende ite e. Rebo, sekunteng kole. Eme nana toe ata Ende a? Ai, Tanta ho'o ga, do ngai tombo, ngai weli kat weli ya. Kong te weli keta, nana e, kali ikan ero so'o bo, toe ikan sengkalang e, toe jadi weli ge ta. Ai, eme Tanta ho'o ga, kat eme le rata, kali toe weli, weli main bo. Eng ta, nana, masalah ikan ero, ome sengkalang do e. Aduh, Tanta ho'o ga, kaeng keta bo gaku. Asa eme nggo ga, emi ikan keluaran terbaru kat teing. Ikan enak ors tu. Eng ta, nana e. Asal ikan di'a kali situ ya. Aku ikan terbaru hitu bo niak e. So'o kat ge, Tanta e. Yes, nana, nana de. So'o, so'o, lelo. Ikan terbaru so'o. Enak da'at ikan so'o, so'o. Eng ta, nana, ikan keluaran terbaru so'o kat aku ge. Am so'o enak. Tadi ada e. Hitu, Tanta, seng e, seng, seng. Ho'o, ho'o, nana. Ho'oi, nana, ho'o. Terima kasih ge, Tanta e. Sai pelaris de kat ite. Iyo ge, nana. Terima kasih ge. Dedi'a ite tong ga. Eng ga, Tanta. Icek iras mo, Tanta, hitu guna nani luar kat. Icek keta iras. Icek keta iras mo, tu lan. Tada hau bo toe bae lah tu'a. Situ ko. Pajo na tiba seng bete hitu lan. Coba lerum e, so'o lan. Aish, mosek oa, kuat ta seng 10 ge. Ai, weli rongko ku ta, toe ga. Hai. Seng bete, boy. Oh no! Ole.